Hilu polu ge 9 alo lokia, humbar alo lo tugung gamle pori nge. Pori chosi Korint gube pui puta anyi. 2 Corinthians chapter 1, verses 1 to 11. Isor ge manggi kube, Philo Jisu ge ajing jingbeng Paul, hoge ngulu ge abang bor Timothy guluke. Korint alo dobu gerja gube la, Achaya bongpeng alo dobu darak nyi malangam. Ngulu ge Abu Isor la, rengpi bu Jisu guluke gring anya al nadunge la sersonge nulu gulo ka. Al nadung nyika Isor. Rengpi bu Philo Jisu ge Abu, aya chinyum ge Abu, hoge hingpu hingam ge Isor. Ngulu ge ungne tare ge rinyi, hingpu mabu, hebe la ungne tare ge buam, ngulu kam, hingpu pusik mudobe. Huku hingpu aking guluke hugulukam nguluam kam Isor guluke hingpu mupane. He gube Kristo ge hingru hingterlo ngulukam koijak hingbam to do. Hebela Kristo darabe hingpuam rubik dabe ngulu herping bam tarine. Ngulu une tare gepalo, he nulu ge rengpi hoge hingpu gube pa, hoge nguluam manu la hingpu pa lokam, he kam nulu ge hingpu gube pa. Ukuham yanu jakla nulu ge chikla hingru hingternam he ngulu ge hingru aing jingjing ngampa. Nulu gube ngulu ge mangging he hangkeng bima bunge. He gube ngulu chingdo, ngulu ge hingru hingter gulo nulu kam hingbam do. Ngulu ge hingpu hingam gulo nulu kam hingbam tarine. Tugung pui Matthew ga liki kube. Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Nyi maglangam ka pela kide putung aolo Jisu cha pane. Hoge mu hidlo dope ri ho, mu gulo mu ge ajing bu tunglung ha pane. Ho mu giorap pane. Suku sibe buluam mu tamsar pane. Yalu lo gungma bu tunglung e gring anyang e. Sergo lapeng hati nge bulu ge pa. Yanu bu he gring anyang e. Seching sam bulu ge nyodang sorang gube pai tarine. Nyiksi nyigla dungbu ata nge gring anyang e. Buluam manu tarine. Dingda loteng gube hanger la kano bu ata he gring anyang e. Bulue binger seser doge tarine. Aya chenyum bu ata he gring anyang e. Aya katam namham bulu doge tarine. Halo dar chojer bu ata he gring anyang e. Isor nyi bulue ka tarine. Serso mabu nyingdung nyagam ata he gring anyang e. Isor ge ku nge hela buluam kaching tarine. Dingda loteng garbalo hi ata ham hingnye chajap pa gring anyang e. Serso lapang hati nge bulu ge pa. Nga aming hoge nga gamle garbalo nulam nyi nge hidlo hingnye chajap hoge bingnye bingha hoge bingha taja dolo nulu gring anyang e. Hingpu hingnyer la hingpu so to. Sergo lo nulu ge aking e koi tarine. Nulu ge atuk cholo nyigri gam gyobu tunglungam suku sibe jak bulue hingnye chajap pane.